Bae manekat alaki anbi Usif Yesus, neno i hit tapen sona' het nen han Uisneno, nanete kanal YouTube YKB GKI Uab Meto. At onen. Ama Uisneno, Ama abit neno tunan. Hai mtebes kalo Ho An Mone Yesus Kristus anmaten nalalien, henati hai mipeni honis. Amhake mok kai henati hai miki anbi nek palsait i, talan te hai moni namsop. Amin. Bae manekat alaki, nua neno i in nakan, Namnono' nok Uisneno tenab. Yeremia 3, bata 15 talan te bata 18. Aim alakit kius take bata 15. Of Au fe neu ki atopus-atopus le' naki neu Kau. Sin of anna' ma antopu ki nok nek manoe ma nok nek mahine'. Bae manekat alaki, monit on toslani ai to, hit mese tmu'i nakaf. Nakaf anfani on atukus ma anonot, aneot ma ahafot, aleklalan. Nakaf amsa' napeni kuasat he namaunun to le' in bekuti ale mo'et alekot. Mes anbi monit neno-neno, hit kiso teki hit matak, kalo anmu'i nakaf le' in monin ka namnono'. Ma anmu'i nakaf le' ka nlomi fa he anfe kuasat nane neu tuaf bian. Leka tabu he nasnas ante, in nami lalan henati to anbeti nafani. Nakaf on le' i ka nanaoba fa mepu tuthaes nok nek muti'. Bae manekat alaki, leka Uisneno no'en mafefa' Nai Yeremia, nakaf-nakaf anbi pah Israel ma pah Yehuda nao na'lo nako Uisneno. Sin nao naluli neu ale le'u ma huma'. Sin lomi he antek Uisneno kanan, mes sin mo'et na'lo nako Uisneno lomin. Anmu'i to Israel naiti heta nako sin. Mes to bian ka nlomi fa. Sin nato ma antite nakaf-nakaf le' monin ka namnono' fa nok Abalbalat salit. Leka ankiso lasi i, Uisneno nafek he no'en Nai Yeremia. Tuaf le' in monin nauba nani anbi plenat-plenat Uisneno. Tuaf le' anmu'i nekbaun, he naluli ma nabes neu Uisneno. Tuaf le' anlomi he nanono to Israel neki hinef, ma anlek lalan le' sin he nao natuin. Bae manekat alaki, Uisneno tabu i namnauba kit, kalo hit fani on nakaf neu hit monik. Nes nako nane, anbi monit neno-neno, In fe kit mainuan he atjali nakaf, ai neu to ai toslani. Anfani on nakaf neu ho monim, ai neu to mfaun. Kaisa amniken he mupohot ho monim ma ho nek salit neu Abalbalat, henati In tuntaku ko. Kalo onane, sa' le' ho mo'e neki liatas neu Uisneno kanan, ma anfani heta alekot neu to le' ho munak sin. Amin. Kais amniken hem like, subscribe, ambati nua' i neu hi aombian sin. At onen. Ama Uisneno, hai mimlil natuin hai mipeni mainuan nako Ko he minaoba le' kanan plenat anbi pah-pinan le' i. Amhake mok kai Usi, henati hai ka ala fa miplenat, mes hai mo miki leta-leta alekot neu hai aombian sin, nes-nes neu to le' hai minak sin. Amin.